Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Әрәсән Ассоциация развития возобновляемой энергетики ноһан гисн регионмудын арвна тоод Хальмг Таңһч орв гиҗ Таңһчин Толһач Бату Хасиков зәңглв. 2009-гч җиләс авн Әрәсәд шаңһас дөң авч, орн-нутгт, тер дунд Өмн үзгт энерги шинәс олзлдг төсвс күцәгдҗәнә. Хальмг Таңһчин правительствин күцәсн көдлмшәр сүл хойр җилмүдин эргцд салькна электростанцмудыг «Фортум» болн «Хевел» корпорацмуд тосхҗ, эдлврт орулв гиҗ региона толһач келв. Дәкәд болхла, Хальмг Таңһчд көдлмшин ормс һарчана. Шинәс олзлдг энергин аһу регионд 94 процент күрв. Бату Хасиков Хальмгин правительствд таңһчин энергетическ сектор батлҗ, инвестормудла көдлмш кеснд ханлт өргв. Элстин кесг бичкдүд зуна амрлһна цагла цогцан батрулҗ чадв. Ут тоодан 5703 бичкдүд болн үйн наста баһчуд амрв. Эн 7 наснас авн 16 нас күрсн бичкдүдин 40 процент болв гиҗ Элст балһсна эрдм-сурһулин халхар үүлддг комиссин сүүрт Элстин сурһулин заллтын ахлач Арслан Эренҗенов келв. Бичкдүд 20 школмудын ул деер бүрдәгсн өдрәр көдлдг болн амрлһна лагерьмудт цаган давулв. Цаг зуур көдлмшән 915 үйн наста баһчуд теткгдв. Балһсн ноһан урһмл суулһдг эврән үүлддг отрядмудт 1335 баһчуд көдлв. Эрдм-сурһулин болн номин министерствин квотар 416 сурһульчнр эрүл-менд батрулдг «Сайгачонок», «Берёзка», «Лесная сказка», «Родничок», «Җаңһр» лагерьмудт амрв. Түрүн болҗ Элстин администрац бичкдүдиг лагерьт болн тендәс гер талнь авч ирв. Һарцан цааранднь өгчәнәвидн. Целинн района Баһ Чонс селәнд 100 кубическ метрт аһута усна бәәшң тосхгдв. Селәнә әмтиг тасрл уга усар теткхин төлә ЖКХ-н болн энергетикин министерств повышение качества предоставления ЖКУ Хальмгин жилищно-коммунальн инфраструктур делгрлһнә зураһар 1 006 100 арслң мөңг урднь хамхрсн бәәшң сольхд йилһсмн. Ковид-19 гемәр давсн хонгин эргцд 68 күн шинәс гемнв. 126 күн эдгәд больницас һарв. Ода 462 күн инфекционн больницд кевтнә. Күндәр 28 күн гемнҗәнә. Эднәс йисн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Хойр күн өңгрв. Гемнҗәх улсла хәрлцн 3010 күн гертән бәәнә гиҗ региона эрүл-менд харлһна министерств зарлҗана. Балһсна прокуратур жилищно-коммунальн эдл-ахун туст закана бүрткллһ кеҗ, эзн уга коммунальн сеть олҗ авв. 9-гч микрорайонд бәәх ЖКХ-н газин, усна, электр күчнә, ус һарһдг инженерн объектмуд эзн уга болҗ һарв. Һурвн җилин эргцд эн участкт электросетин оборудования халхар 18 технологическ, 18 усна сүлҗән хамхрсн болн 20 усн һарһсн аварь болсмн. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчин Толһачин седвәрәр Хальмгт «Сән гисн школын сүлд» нерәдлһтә марһан эклҗәнә. Эрлһиг хулһн сарин 3 күртл орулҗ өгч болҗана. Марһана һол күцлнь кегдҗәх сүлд сурһулин болн түүрвәчин онциг медүлх зөвтә. Эн өдр таңһчин бичкдүдин туризмин болн төрскн һазр шинҗллһнә цутхлңгур 20 төсвс орҗ ирв. Энүг Элстин, Целинн, Баһ Дөрвдә, Городовиковск, Октябрьск болн нань чигн районмудын сурһульчнр илгәв. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульд негдгч курсин оютнрин спартакиад давҗана. 30 җилмүдин эргцд марһан һаха сарин негнлә, Медрлин өдр, болдг бәәсмн. Болв эпидемиологическ бәәдл му болсн учрар кесг өдрмүдин эргцд цагасн хөөн олн площадкар эн марһан давв. Ик сурһулин физическ сойлын кафедрин һардач Сергей Прошкин келсәр, иим марһас цогц батрулҗ, сурһуль сурхар ирсн баһчудыг таньлдулна. Өмн өдр марһан армрестлинг, волейбол болн нань чигн спортар давв. Сүл өдр олн әмтн орлцв. Эднә ик зунь бичкн цагасн авн спортар соньмсч йовх баһчуд болҗана. Лаганя районд келн улсин спортар 19-гч «Җаңһриад» 2005-гч җил болн энүнәс насарн баһ бичкдүдин дунд болв. Орлцачнр келн улсин бөкәр, саадгар хаҗ дөрлдв. Ут тоодан долан команд дөрлдв. Алтн медаль Лаганя 4-гч тойгта школын хамцу команд эзлв. Хойрдгч орм олн янзта гимназин сурһульчнр, һурвдгч орм Северный дундын школын көвүд-күүкд эзлв. Дииләчнр таңһчин «Җаңһриадт» орлцхмн. Элст балһснд цаг зуур усн уга үлдхмн. Усна объектмудт намрин-үвлин кемд белдҗ, Баяртин болн Деед Яшкулин усна көрңгәс Элстүр ус һаха сарин 28-на өрүн 8 часас авн һаха сарин 29-нә асхн 8 час күртл оршго. Подольск балһснд грек-римск бөкәр үйнрин дунд ачта тренерин Иван Калашниковин 80 җилин өөнд нерәдгдсн марһан давв. Мана таңһчас Артезиан поселкас «Эрктн» спортын клубин болн бөкчнрин академин сурһульчнр орлцв. Удл уга хальмг спортсменмүд Волгоград балһснд давх Цугәрәсән марһанд орлцхмн. Бөкчнрин өдр бүрин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Бөк сөрглһн йир ик тууҗта алдр спортын янзин негнь. Бөкәр соньмсдг күн чидлтә, сөрлтә, көдлмшч, тәвсн күслдән күрдг, чаңһ-чиирг болна гиҗ Артезиан поселкин «Эрктн» бөкчнрин клубин сурһульч Чингис Намжилов келнә. Бөкч олн марһанд орлцсмн. Иргчдән эмчин сурһуль сурх саната. Болв сурһуль дурта спортд харш болшго гиҗ көвүн тоолҗана. «Эрктн» бөкчнрин клуб 2002-гч җил бүрдәгдсмн. Энд спортын хаалһар эклҗ йовсн бөкчнр дунд 2012-гч җилин Олимпийск наадна күрл медаль авсн, нарт-делкән болн Европин чемпион Мингиян Семенов, нарт-делкән, Цугәрәсән чемпион Санал Семенов болн спортын мастермуд Николай Эрднигоряев, Басанг Басаев, спортын мастерин кандидатнр Александр Манджиев, Олег Улюмджиев болн нань чигн улс. Эднә кесгнь цергә болн тренерин үүлдврлә эврә иргчән залһв. Җил ирвәс Хальмгт бөк зүүтә спортар соньмсдг әмтнә то икдәд йовна. Өдгә цагт клубд школд орад уга бичкдүд орна. Үүн наста бөкчнр ахнрас дамшлт авна. Үлгүр болх спортсменмүд энд баһ биш. Алихан Умаханов 2 җил бөкәр соньмсна, диилвр бәрсн хөөн тренертән ханлт өргнә. Энд ирдг көвүн болһн ик спортд тусх саната. Энүнә төлә чидлән эс әрүлхлә, нарт-делкән чемпион болх санан эркн биш күцәгдәд чигн бәәхмн. Аҗин Светлана, Мятежный Максим, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләгәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.